Ratétsen'ts Seuss rarihwatshénries ne Karonhiakéhshon. Teiowennanetáhkwen ne Katerí Deer tánon' Karihwiióstha Montour. Takò:s Wanonhwaró:ron nitia'tò:ten, tánon' wakon'wéskwani akate'nikonhró:ri'. Tehniiáhse onkwatenro'shòn:'a kí:ken, Tsik Nahò:ten Énska tánon' Tsik Nahò:ten Tékeni. Karonhiakéhshon wa'akwawe'. Íhsehre' ken aontáhse' aietewatóhetste' ne onhwentsa'shòn:'a tekonhkwatá:se' tsi ioráhkote'? Otsísto nikaia'tò:ten ne Shonkwahtsì:'a Entiehkehnékha Karáhkwa. Ahsanonhtónnionhwe' ne kí:ken iorá:se' otsísto ne wathenno'tsherowá:nen ionnià:ton ne kén:ie'. Tekahahswathè:tha' tánon' wa'tarihà:tha'. Shonkwahtsì:'a Entiehkehnékha Karáhkwa na'tetiátere' ne onkwá:wen karahkwati'tsherakwé:kon. Sha'té:kon ní:kon onhwentsa'shòn:'a teionkwatáhseton ne Shonkwahtsì:'a Entiehkehnékha Karáhkwa. Tsik Nahò:ten Énska ahiahró:ri' oh nahò:ten iethina'tónhkhwa'. Mercury, Venus, Ionkhi'nisténha tsi Iohontsá:te', Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, tánon' Neptune. Mercury kí:ken. Íhsehre' ken ahserihwà:ronke' thé:nen ion'wé:sen? Ne aonhà:'a ken' niiohontsà:'a, tánon' ne aonhà:'a Seussian niiohontsò:ten. Iohsón:waien wahatinà:ton' ne Seuss iohsón:iote'. Venus ne aonhà:'a tio'taríhen. Karístatsi enkahwistanà:wen' ase'kén kwah io'taríhen. Kawerákeras tho nón:we tsi ní:ne io'nhonhsátken. Íhsehre' ken ahsenatà:ra'? Í:kehre' iah ki' ná:'a. Ionkhi'nisténha tsi Iohontsá:te' kwah onhwentsanó:ron, tsi nón:we é:so iohné:kaien tánon' iohahserá:ien. Iah sótsi teio'taríhen tánon' iah sótsi teiowísto. Kwah né: tsi tkaié:ri. Ionkhi'nisténha tsi Iohontsá:te' ne kok onhwéntsa ionkwaterièn:tare' ne thé:nen iónhnhe'. Mars kwah io'kenhrà:ke, iowísto tánon' iohstáthen. Onekwénhtara niiohontsò:ten ratina'tónhkhwa'. Ionkwaterièn:tare' ne tiorì:wa, iron tho tí:wa o'kèn:rakon. Sok onekwénhtara niwatkathotsherò:ten tsi ní:ne ioskèn:rhare'. Ne aonhà:'a tiohontsowá:nen ne Jupiter, wathenno'tsherowá:nen né:'e ionnià:ton ne kén:ie' teiohkwatasehátie'. Iah teiorawístaien, iah káneka teiohní:ron. Saturn kahsennowá:nen né:'e tsi é:so ionisnonhsawi'tsherá:ien. Wakeweientéhta' ne thí:ken tsi ní:ioht onkwatenro'shòn:'a, Tsik Nahò:ten Énska tánon' Tsik Nahò:ten Tékeni. Uranus watkarhatenià:tha' tsi ní:ne iothenno'tsherakarhatenionhátie'. Ontkarhátho' onhwéntsa ne kí:ken. Neptune iowísto, tetiò:karas, iaó:te' tánon' oròn:ia niwahsohkò:ten. Tsik Nahò:ten Énska tánon' Tsik Nahò:ten Tékeni ninhá:tens ne Ionkhi'nisténha tsi Iohontsá:te' nòn:wa. Senhá:tens ken ò:ni'? Iah káneka tetkaié:ri tsi ní:ne karonhiakéhshon, taionttikáhfa tánon' taiontawénrie'. Nok tsi oh nahò:ten ne aonhà:'a tká:ien aieterón:take'? Ionkhi'nisténha tsi Iohontsá:te' ne ionkwanonhsí:io. Tho nikaká:res.